Selam, bän diilim buzdolabında, bän tuz odasındayım şindi. Komratta var ölä bir oda, neredä herercii tuz. Hem var taa bir aparat, angısı tuzu daadêr bu odada. Biz ayläylän bilä büün geldik burayı. Burası herercii tuz. Te var nicä duvara diimää da duyarsın tuz aazında. Bän oldu çok lafederim burası. Aazımda da duyarım tuz, zerä burada hererdä tuz. Çoktan oynamadım kumcaaz. Şindi oynêêrım tuzcaaz. Tuzu biz kullanêrız imäk yapmaa deyni, o pek lääzımnı bizim saalıımız için. Meraklı, ani Bibliyada Hristos annadêr tuz için, O söleer: "Siz varsınız dünnenin tuzu. Her tuz kaybedärsäydi kuvedini, neylän onu yapacan tuzlu enidän?" Ne yapêr tuz? O koruyêr herbir işi bozulmaktan. İleri gagauzlar, açan istärdilär yaanı korumaa, kestiynän bir hayvanı, o bozulmasın deyni. Buzdolapları taa yoktu, elektrik yoktu. O zaman onnar karıştırardılar tuzu su içindä, doldurardılar fıçıyı bu tuzlu suylan da koyardılar yaanı, et parçalarını o fıçı içinä. Da bölä aylarca o yaanı bozulmardı orada. Bunu bana annattı benim dädum. Şindi inanlı insannar, halis hristiannar, kim okuyêr Bibliyayı, inanêr Allaha, dua eder Ona, ayoz yaşamayı götürmää savaşêr, onnar var bu dünnenin tuzu. Ne meraklı, ne meraklı. Hem ne önemli, ani biz bizim yaşamamızda koruyalım aylemizi, yaşamamızı, işimizi, ama bozmayalım. Olalım halis tuz. Siz beendiysäydiniz onu, koyun layk, yapın repost, taa çok kişi görebilsin bu videoyu. Kalınız saalıcaklan.